Iọkwe aolep, ilo ālikin raelep in rainin. Rainin ej February 15 raan, 2025. Kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn mour in jej mour. Ṃokta jān aō kwaḷọk jet naan ko, ikōṇaan kwaḷọk kōn naan kein iitōn ba, jet naan ko reṃool im iar jab kini, im rainin ña ij kōnono iṃaan mejān Anij eo ej jeḷā men otemjej. Im men kein ij ba, rejjab riab. Unin kōnono in aō, joḷọk bōd, ej kōn abṇōṇō ko rej waḷọk ilowaan family ko an Kabua ḷapḷap. Jet men ko im ij jeḷā ḷōmṇak, reban kar bōjrak, ak reḷak kar wōnṃaantak ṃae rainin. Im jej lo ke men kein rejjab ṃool, jet naan ko rejjab ṃool. Im meḷeḷe ko rejjab ṃool. Ak ej itok in iien bar kwaḷọk riab. Ikōṇaan kwaḷọk jet meḷeḷe ñan kōj, kōj aolep, kōn wōn kōm, kōn ke elōñ armej rej pok. Eḷaptata ilo aelōñ in Kuwajleen. Iọkwe koṃ aolep, armej in Ṃajeḷ ro ilo jabdewōt kaṇe ilo Amerika, ijoko jabdewōt. Eḷaptata ilo Washington State. Ilo raan eo an Kuwajleen kiiō jaar roñ jet meḷeḷe ko me rej ba aer lukkuun kabbūroṃōjṃōj, raar waḷọk jān irooj ṇe nejimro Teme. Jet kaṇe ebaj an meḷeḷe, eḷap aer baj, er, ejjab kanooj eṃṃan aō roñjaki kōn ke ej ba ej kōnono ilo ṃool, kōn ṃool, ak ilo aō jeḷā, rejjab ṃool im jejjet an kōnono. Kabua ḷapḷap ear neji, ña iban jino jān jinoin menmenbwij ko an Kabua, ak inaaj jino jān iien im wōnlaḷtak. Āinwōt ijo ej kōṃṃan pok in, im aolep armej rej aikuj meḷeḷe. Ear neji ruo eṃṃaan, Ḷaelañ im Ḷejeimata. Eo ij itok jāne, ña ij itok jān Ḷaelañ, eo erūtto nejin Kabua ḷapḷap. Ḷa Michael im jar kaṇ an rej itok jān Ḷejeimata, eo edikḷọk jān Ḷaelañ. Kōn an kein itok irooj raṇe me rej jeṃjein jeṃjatin raṇe, Ḷaelañ kab Jeimata, ṃool erūtto Ḷaelañ jān Jeimata, jiṃṃaō, āinwōt an ba. Ak ilo aṃ baj kwaḷọk jet naan ko relukkuun ḷap aer eddo, im eḷaptata rejjab ṃool. Kwōj baj kōnono tak wōt bwe kōn ke bōlen kwaar roñ. Ak ejjeḷọk kein kaṃooli ñan jidik. Bwe Kabua ḷapḷap ear ajeej ilo pepa eo ej ba January 22, 1910, 115 iiō eṃootḷọk. 115 iiō eṃootḷọk. Kōjwōj ej jañin kar, ej kab itōn ḷotaktok ñe baj ijo ba me Ḷōjjeḷañ kab Mañiñi. Ḷaddik jidik, ḷaddik jidik. Āinwōt pija e eñiō, eñin juon pija ikein ṃwe ej kwaḷọk. Āinwōt joñan dik ean irooj raṇe jema. Ak ruuṃwin koṃ naaj itōn loe Jeimata iō. Eñiō ilo ije tulōñ in pija e ije. Ej jikin kweilọk eo an ḷōḷḷap rā ilo mọjen in. Im jeañ kar jino ilo 2009 eo. Ak kiiō, jej bar kūrtok er bwe ren kweilọk in im aini aolep meḷeḷe ko kijjien mọjen, bwe mọjen in, bwe ilo ṃool, mọjen in im jeañ kar recordi pok ko an raar jeṃḷọk ilo 1935 eo. 1935. Kōm jañin kar ḷotak iien kein, ejañin wōr kar nejin baba, ñe baj baba eo. Ak ear dedeḷọk, im aḷap ro raar jerak kōn radio jān aelōñ ñan aelōñ, im kweilọk ippān kajjojo aḷap, iako jikin Jeimata, ilo Naṃdik, ilo Jālwōj, ilo Aelōñḷapḷap, im aolep aelōñ kā wōj. 12, āinwōt ami itōn lale bōḷāāk kaṇe rej jutak kōn 12 aelōñ. Ekwe ej mọjen ko, ajeej eo me ij ba, me Kabua ear kōṃṃane. Im kwōn ṃōk keidi ṃōk ñan ña. Ñe kwōrūtto jān ña, kwōmaroñ ke bọọj ioon ña? Kwe kwōdik, ak ña irūtto, ejjab enaaj ña, ña ij kōṃṃani aolep maroñ ko ilo etan Kabua ḷapḷap. Men ko jej aikuj meḷeḷe kein. Ak rainin eitōn oktak, eitōn joñan wōt juon. Rūtto wōt juon. Joñan maroñ ko eṇ wōt juon. Ekwe ij lo ke juon men eo ejjab jiṃwe. Iar jab kōṇaan bōktok meḷeḷe kein. Ak kōn wōt men kaṇe rej waḷọk. Men ko ijjab ṃōṇōṇō kaki. Im rejjab kajjioñ būruon armej. Eḷaptata nukun kaki. Ej nōṃba juon, jeañ ar etal ñan court, im ear alikkar. Lukkuun alikkar. Im ebwe adeañ kar dikdike doon ilo jeṃḷọkin kar case eo, ak kab wōt kiiō eṃṃanḷọk bwe jewōj ar meḷeḷe, im eṃṃanḷọk, eṃṃanḷọk, eñin jeañ ej bar ippān doon rainin, ak kiiō ebar itōn jino āinwōt oktak ñan kar ta ko jeañ ar meḷọkḷọki. Im ajri raṇe ke, ajri raṇe nejid im jibwid relukkuun naaj, ilo aer pok im jab meḷeḷe, relukkuun naaj etal im dike doon im. Meḷeḷe men eo kōjeañ ej kōttōpar in ke? Rej ba ewōr mọjen an Ḷaelañ im Ḷejeimata. Ekwe men eo ejjab ṃool. Juon wōt mọjen an Kabua ḷapḷap. Eñṇe ḷōṃaraṇ nejin rej pād ie. Mọjen kaṇ raar kōṃṃan ilo 1980 jiṃa ko. Koṃij ḷōmṇak ñāāt in ad jino ṃanit in ad, jān etto iien ko an Ḷañinni. Ak eḷak itok im kwaḷọk jet meḷeḷe eo kōn mọjen, ekwe eḷap an kabwilōñlōñ. Jet men ko eṃṃaan armej raar kōṃṃani. Ak jeḷak roñjake ippān MOG ej ba 40 jiṃa iiō bōlen reilik waj ñan kar iien eo Jemān-Āe ṇe ear kōṃṃan. Bwe ajej ṇe eñṇe ilo Jemān-Āe ṇe. Emān irooj. Lerooj Neimata ear itok im kweilọk ippān irooj ro an Rālik im Ratak. Iien ṇe me Jemān-Āe ṇe ear kōṃṃan ilo 1978 eo. Im iien ṇe ear itok im kweilọk ilo mọjen ṇe an Ḷaeḷañ. Ippān irooj ro wōj, Imata ear kweilọk, Anjua ear kweilọk, im koba irooj in Ratak im Wūjlañ eo. Kab ro me rekar jerbal ilo Micronesian kar government eo me ekōn koba Kapilōñ ippādeañ. Ak iien ṇe jaar kōṃṃane Jemān-Āe ṇe, jinoin adeañ kar jepelḷọk ṇe, ālikin an kar weeppān Jemān-Āe ṇe ilo 1979. Ear itok UN, ear itok member ro an United Nations im lale adwōj vote. Im ear eḷḷā. Im eñṇe ej kwaḷọk. Emān irooj in Rālik. Eñṇe ilo Jemān-Āe ṇe. Im ekoba eba ta in ḷapḷap. Ak bōlen raan kein ṃool ke bōlen ej kab waḷọk ḷapḷap ro er. Bwe en kwaḷọk wōn eo iṃaan iaan mọjen ko an juon irooj. Ak baaṃle ko an juon irooj ilo Rālik kab Ratak. Im ilo bill 1991-110 an Nitijeḷā ej kwaḷọk wōn ro etaer. A, irooj ḷapḷap Jeimata. B, irooj ḷapḷap Ḷaeḷañ. C, irooj ḷapḷap Litokwa. Im D, ej irooj ḷapḷap Ḷoeak, ak ro nejin im jibwin Ḷoeak. Errā ṇe ijeṇe me Christopher ej pād ie ikijjien Ḷoeak kab Litokwa. Elukkuun alikkar. Unin kōṃṃan ñan e, kōn ad kōpooḷ green paper ṇe. Men ṇe ej kọkkure kōtaan armej. Eḷaptata nukun kein ad. Ejiṃwe an Baibōḷ ba, ṃani ej okran nana. Ekwe, ak kwōj ḷōmṇak ṃani ñan e, kwōj bōk ñan hell ke, kwō ban bōk ñan hell ṃani. Bwe rej pād wōt. Armej ḷọk wōt iaan, menọknọk ḷọk wōt iaan. Jen bōk naan kein im keememej. Ak ñe etan kọkkure kōtaan armej kōn men ñan e. Kōn ṃani, āinwōt aṃ ba. Ilo Facebook, kwōj kwaḷọk ke men eo ej kōmeañ baaṃle, eḷap ameañ pukot kadkadideañ im wāween ta ko ren kar kōṇaan waḷọk rainin kōn ṃani. Im eṃool ke ṃani okran nana āinwōt aṃ ba. Judas ear wiakake Irooj eo an 30 ṃōttan silver. Ej waḷọk ilo, jej jab itōn baj jeḷā Baibōḷ raan kein, ālikin an mijin eo itok, ak etto ke ñāāt in lale ṃōk. Ak ṃani okran nana. Ekadik jiṃwe aṃ ba. Kanima in maroñ, menọknọk ḷọk iaan, armej ḷọk iaan. Āinwōt aṃ ba ije, ilo meḷeḷe ko aṃ, ekadik eṃṃan, ej juon meḷeḷe eo eṃool, bwe jāān kaṇe kōjeañ ej dike doon kaki im kōjdate doon kaki im kōnono riab ṇae doon kaki im reban jañūt eok, reban eọroñ eok, reban kūr etaṃ, im eṃool aṃ ba, ṃani okran nana. Ekwe kiiō raar baj lo wōt, Baibōḷ ear baj lo wōt men kein im ak ilo aṃ baj kwaḷọk jet naan ko relukkuun rebwe aer eddo, im eḷaptata rejjab ṃool. Kwōj baj kōnono tok wōt bwe kōnke bōlen kwaar roñ. Ak ejjeḷọk kein kaṃooli ñan jidik. Rainin, bar juon men eo ña ij loe, likao ṇe jatū eḷak kōn pād ilo Council ṇe an Irooj āinwōt juon chairman, ewanlōñtak ḷeo Mike eḷak ba ejjab irooj ḷapḷap bwe en pād ilo chairman. Ekwe men ṇe ejjab ṃool. Kijjien meḷeḷe ṇe me kwōj kwaḷọk kōn Irooj Lanny, kōn aō ba ke irooj ḷapḷap wōt men en kar pād ijeṇe, eṃool, eñin ilo Jemān-Āe ṇe, eñin bar ilo Jemān-Āe ṇe. Ej pād ilo article 3, section 9, ioon 3. Ej ba, jabdewōt ri-pinej jenkwan. Āinwōt ad jeḷā ri-pinej jenkwan ej Irooj Lanny, ej ri-pinej jenkwan ñan Lerooj Neimat, lerooj ṇe nejū. Im kar ña iien eo iar chairman, iar bar ri-pinej jenkwan irooj ḷapḷap Joba. Ej ba jabdewōt ri-pinej jenkwan ñan juon eo uwaan Council an Irooj, emaroñ kōṃṃane eddo ko im naaj aikuj liḷọk ñan e, jerbal ko, kajoor ko, im jabdewōt jiṃwe im maroñ ko an eo ej bōk jikin chairman eo. Emaroñ, ejjeḷọk kajjitōk ke Irooj Lanny emaroñ chairman ak men eo ejjab lukkuun alikkar, āinwōt aō tōmak kab jinoin aō kar chairman iar kōmwōj irooj ro kar ṃoktata jinoin government kōm ar workshop ippān Ṃōj Jack. Ñe baj armej eo ear item, juon ṇe lawyer ilo iien ṇe ear item jipañ kōmwōj im katakin kōmwōj kōn kobban Jemānāe ṇe ikijjien article kaṇe me ej kwaḷọk kōn Council an Irooj. Im aet, juon deputy ak juon eo ej itok ilo etan irooj ḷapḷap eo emaroñ, ejjab ban bwe men eo ej ba bōtaab, eo juon ṇe naan kiiō ekar kajoor men ṇe im ej item ba bōtaab. Ejjeḷọk ri-pinej jenkwan, āinwōt ba ejjeḷọk deputy ñan uwaan council eo enaaj kōṃṃan eddo ko an chairman. Eban, kiiō ijeṇ ej ba bōtaab, eban bwe kiiō jen lale ta eo ej lọkin wōt. Eḷaññe lukkuun ejjeḷọk member an council eo remaroñ in kōṃṃani jerbal kein. Ñe ejjeḷọk bwe rej utaṃwe, meñe rej pād ijeṇ ilo Council of Irooj, ak ñe rej utaṃwe ak bar wāween ko jet, remaroñ kōtḷọk jea ṇe. Ilo rainin ewōr jilu ḷapḷap ro kōn jerbal ko an ilo Council of Irooj. Lerooj eṇ adeañ ilo Mājro, emaroñ bwe ej ilōñ tata ilo ijeṇ kab kōmro Christopher, irooj ḷapḷap Christopher Loeak. Im eñeo ikar leṃaantak Christopher bwe jān wōt iṃminene ko aō ke ḷapḷap wōt remaroñ kabwijer chairmanship eo an Council of Irooj ak House of Irooj. Men eo ear oktak kein karuo ilo kar ukoktak ko an Jemānāe nōṃba 2, en ukoktak etan Council of Irooj ñan Ṃweo Iṃōn Irooj. Ekwe eñṇe ijo iar wōnṃaantak iien ṇe im kajjitōk eo aō, ejjab bwe en jab errā ippān ḷein ilo an bwe emaroñ, elukkuun maroñ. Ak bōtaab, āinwōt Anij ej bōtaab. Ke elōñ irooj ḷapḷap ijo, eñeo iar leṃaanḷọk Christopher im kiiō men, kajjitōk eo ij ba, ejiṃwe ke? Ñe ejiṃwe, ekwe wōnṃaanḷọk wōt. Ak ñe ebōd, elōñ uwaak in pukot bōd. Im lale ta enaaj eṃṃan bwe jen kajiṃwe ilo jet wāween ko me jej maroñ in jerbal ippān doon kaki. Ak irooj rā, deputy rā, aolepen kobban Ṃween Iṃōn Irooj ke bwijin deputy wōt. Ñe ejiṃwe aō meḷeḷe. Ej lọkin wōt kōmjeel jilu ilo Council of Irooj kiiō. Im ña iar chairman bwe ālikin amwōj meḷeḷe, eñeo irooj ro, ḷapḷap ro ej ba, o Mike, wōnṃaanḷọk wōt im ja tōl kōjeañ im enaaj baj alikkar ilo iiō kaṇe rej pedotok. Im eñeo ikar pād 3 iiō im etal kōn juon wōt ḷōmṇak an irooj ro ke reḷak kar ba ña in wōnṃaanḷọk wōt, eñeo iar wōnṃaanḷọk wōt. Meñe ña iar jab, ij kab itōn ḷapḷap kiiō. Ak ta eo ke Christopher ej juon adwōj ḷapḷap ilo Ṃajeḷ in eḷaptata ilo Rālik. Ak kōnke ebar lōñ jet kain ḷōmṇak ko me irooj rā wōj bōlen raar ḷōmṇak kaki im ejjab nana bwe āindein jej lale im pukot jiṃwe eo. Im baj ijo ilo ṇe, āinwōt aō kar ekkatak jān workshop ko kar jinoin tata kōṃadṃōde RMI government bwe en jutak. Ekwe eñṇe ijo iar lo ṇe ke ejiṃwe. Ejjeḷọk en eutiejḷọk jān Jemānāe ṇe an aelōñ in Ṃajeḷ. Im bar laḷ in ilo ṇe, aolep jemānāe ilo peḷaakin laḷ in an juon government, an juon laḷ. Lale ṃōk, ear waḷọk kar juon bar bill kijjien joḷọk jiṃwe ko an amiwōj ilo ilikin Ṃajeḷ in kijjien postal vote. Ak kōrā ro jilu raar, jinen aelōñ kein raar bar wōnṃaantak im kajjitōk, ejja kajjitōk in wōt, ejiṃwe ke ñan joḷọk maroñ im jiṃwe ko an armej in Ṃajeḷ ijoko itulik? Ak ear pass juon bill jān kōmeañ, ña ij pād ilo Nitijeḷā iien ṇe. Epass. Ak etale, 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 etale. Āliktata, ejjab jiṃwe. Im eñeo ebar rọọl. Jet ṇe Nitijeḷā raar wiin jān koba in vote ko amiwōj itulik, erraṇe ilo Nitijeḷā rainin. Ak ñe ekar pād wōt bill ṇe, ekwe naaj kar kōmeañ wōt Ṃajeḷ. Leḷọk ke koṃwin ṃōk kwaḷọk ñan ña ta in ḷapḷap, irooj ḷapḷap. Ke irooj ḷapḷap raar jeṃḷọk wōt iien ko an Kabua Ḷapḷap, Loeak, Ḷajutak. Im ḷōṃarein ḷapḷap raṇ, ejjab ḷapḷap men raṇe. In kar jab ba naan kein. Ña imaroñ wanlōñtak im bōk jikin juon irooj. Ak bwe in ḷapḷap iban, im aolep men koṃwin meḷeḷe ḷọk jidik. Im jab kọkkure ṃantin Ṃajeḷ. Jej limit aolep men, men bwijbwijin jeḷā. Ta in ḷapḷap. Ak bōlen raan kein ṃool ke bōlen ej kab waḷọk ḷapḷap irooj bwe en kwaḷọk wōn eo iṃaan iaan mọjen ko an juon irooj, ak baaṃle ko an juon irooj ilo Rālik kab Ratak. Im ilo bill 1991-110 an Nitijeḷā ej kwaḷọk wōn ro etaer. A, irooj ḷapḷap Jeimata, B, irooj ḷapḷap Laelañ, C, irooj ḷapḷap Litokwa, im D, ej irooj ḷapḷap Loeak, ak ro nejin im jibwin Loeak. Erraṇe ijeṇe me Christopher ej pād ie ikijjien Loeak kab Litokwa. Elukkuun alikkar, ak ijaje iaan meḷeḷe kaṇe an MOG ej ba ke ajej ṇe eñṇe ilo Jemānāe ṇe, emān irooj, ḷe irooj ṇe Imata ear itok im kweilọk ippān irooj ro an Rālik im Ratak. Iien ṇe me Jemānāe eo ear kōṃṃan ilo 1978 eo. Im ña iar item kweilọk ilo mọjen an Laelañ ippān irooj ro wōj, Imata ear kweilọk, Anjua ear kweilọk, im koba irooj in Ratak im Wūjlañ eo. Kiiō, itok ñan wōn ri-Kuwajleen. Ke ña lukkuun juon ri-Kuwajleen. Kōnke lōḷḷap ro jibū raar waḷọk jān Kuwajleen. Aolep raar jañin lukkuun ba kōn lōḷḷap ro Kuwajleen. Bwe en waḷọk nimet im kōtwōj. Ke kōm ar ḷotak Kuwajleen, rūttoḷọk Kuwajleen, ippān armej ro wōj. Ak kwe kwaar pād ia, ekwe jab baj lotok kōm ia, ak pād wōt ijekaṇe me ke ro ro. Strike ko, kar jerbal ñan Joba im Imata, itōkḷọk nimeerro dān, im bar armej ro wōj. Bwe rej pād ijo ilikin Kuwajleen im maro ṇa ijeṇ ak eṃōj aer kiili aolep dān ilo Kuwajleen eṇ. Imata raar deñḷọke, deñḷọke katin āinwōt aō ba. Im ebbōj im kar jorrāān an nañinmej. Ar etal ñan court, ekwe men eo eṃṃan bwe elukkuun alikkar ke jiṃwe eo an ri-Ṃajeḷ im an armej in Kuwajleen. Ij jab ṃōñā ilo ṃōñā ṇe an Laelañ ilo Kuwajleen. Kōnke ṃōñā ṇe, meḷeḷe aō ej eṃool tata. Kabua ar leḷọk ñan Lejjeḷañ in kwōj mour Kuwajleen. Kōnke ej pād Kuwajleen ej ba, kwōn ṃōñā ilo tōre ṇe. Ḷak iien ṇe kwōj jako. Maroñ ṇe aḷo, Kabua ej bar rọọltok ñan ña. Āinwōt ke erūtto jemān in jeṃḷọk. Kar eṃṃan tata. Ḷak mej Lejjeḷañ, ewōr letok ḷōṃaro ṇe an kōṇake. Maroñ ṇe jān Kabua ej jiṃṃa raan in. Kar raan ko. Im er rā rej alijarḷọk im kōṃṃani riab kaṇe ilo Kuwajleen. Ña iar jab kōṇaan kwaḷọk naan in. Ak iṃōk kōn amieañ kọkkure kōtaan baaṃle kein. Kabua ar ej ilo jeṃḷọkinḷọk case eo aerro Litokwa ilo Jebwad, Jālwōj ilo Jānwōde eo, 22 raan eo, 1910. 125 iiō remootḷọk. 125 iiō remootḷọk. Ñāāt in jeañ ar etal ñan court im ar alikkar. Lukkuun alikkar. Im ebwe adeañ kar dikdiki doon ilo jeṃḷọkin kar case eo, ak iba wōt kiiō eṃṃanḷọk bwe jewōj ar meḷeḷe. Im eṃṃanḷọk, eṃṃanḷọk. Eñin jeañ ej bar ippān doon rainin ak kiiō ebar itōn jino āinwōt oktak ñan kar ta ko jeañ ar meḷọkḷọki. Iien ko leḷḷap eo jibū ej mour, eo ej juon diwōjḷọk Lejjeḷañ. Im juon an kar eṃṃan an Lejjeḷañ lale kōmwōj. Ej jab āinwōt irooj raṇ raan kein. Bwe iar irooj ke men raṇe bwe rej jab ṃantin irooj. Jenuk, eḷak kar mour ije ilo Kuwajleen, ear jokwe ippān baba. Ear juon eo an ruuṃ ilikin ṃweo, ruuṃ an Joba. Ilo ṃōko raar ekkal ije tuiōñ. Im ṃweo iōñ kōmeañ ej jokwe ie, ak Jenuk im Joba erro jokwe ilo ṃweo rōk. Ḷak typhoon eo itok im rupi ṃōko, Joba kōmeañ bar kōṃṃane juon, kalōk juon bar iṃōn im iṃweerro Kitlañ. Ak rej pād tok kiiō erro Kitlañ pād, Jenuk pād ije tuiōñ. Im ear eṃṃakūtḷọk im erro eṃṃakūtḷọk ñan bar turin wab eṇ im jokwe ie bwe en bōlen epaake an jerbal ak ruuṃ an ear pād ije, ear pād ippāmeañ. Ḷak jako, eñe eṃōj ameañ kar bōktok im kalbwini ṇa ippān Imata im Anjojo im Jikkoḷ. Eñe ilo wūliej e me kōmeañ ar jino ilo tuiōñ in Ibae, im er rā, eñe ej babu ie. Ḷeo ro jet jein eṃōjḷọk kar itok im jino jokwe jidik ippāmeañ, kōn an obrak ije, kōm ar leḷọk turōk in ṃaan Epjā turōk. Im ijo Bwillōñ ear bar kalōk ṃweo iṃōn ie, Limata ear bar jokwe ijeṇ, Lani juon eo iṃōn eṃōj ijeṇ, im Jimata ear jokwe ilo juon iaan ṃōkā im er rā rọọltok ñan ḷaen oṇōṇō er rā. Ilo ijeṇ ejja ijeṇ wōt, Imata im ṃōkaṇ ḷọk iaar. Im ajri raṇ wōj nejin Imata im rej pād ie rainin. Ekwe, ta in kwōj kōnono kake? Ke āinwōt elukkuun bwe an pok aṃ kōnnaan im ej jab pok wōt ak ekar kabūroṃōjṃōj. Wōtlọk in naan kaṇe aṃ im tone ṇe aṃ im armej ro relukkuun naaj bwilōñ kake kōjro. Āinwōt aō ba iar jab ḷōmṇak in ukōti naan kaṇe aṃ bwe iṃakoko in pād ilo Facebook, āin kōj wōt ṃañke kaṇ rej erre tok im ettōñ kake kōj ad kōnono. Meḷeḷe kein an wōt baaṃle kein ilowaan wōrwōr ko aer, ej jab diwōjḷọk. Bwe kiiō kwōlo ke an ḷak diwōjḷọk kiiō, wōn ṇe alikkar an riab iarro, kwe ke ña. Armej ro eo, irooj, naaj āin kōjro wōt kiiō menin alwōj. Im ettōñ. Eṃṃan ke jekjek in kwe kwaar baj kōṃṃane? Etke kwaar jab kūr eō im kwaḷọk eo ak kwe itok im kwaḷọk kain meḷeḷe rot kaṇe? Wōn eo lale ṃōk. Elōñ bar jikin ilo Rālik. Ak rej jab pād ḷọk ñan ijekaṇe. Rej pād ḷọk ñan Green Bay ba ḷe. Pād ḷọk ba Rukjānleen, kein ta. Company kaṇ koṃ ban ba ñan ia eo koṃ tōl ñane ñe eḷap. Lañ, ekwe. Men me enaaj alemjḷọk wōt ia, men enanaḷọk wōt ia, naan kein reṃool. Im koṃwin būki im meḷeḷe kake, ibūroṃōj kake kōjeañ. Bwe ia enaaj deḷọñ aelōñ in lañ. Im ij jab kōṃṃan judgment im ej jab ña Anij. Anij eo enaaj kōṃṃane ta eo ej kōṃṃane ñan kōj armej. Kwaḷọk ke eḷap wōt ad ḷōmṇak kōn aelōñ in Kuwajleen im joḷọk aelōñ kaṇe wōj jet bwe kōn ṃani. Kwōj bōk ia meḷeḷe kein? Baj itok ṃōk rauni ṃōk Ṃajeḷ e jān ñāāt in ami wōj an Mọọjen e baj lale armej raṇe wōj ilo Ṃajeḷ e ilo Rālik. Jej bar lale aikuj ko wōj an armej raṇe wōj me rej pād ie ilo, iba eṃool. Ak ijo kōm ar pād ie ilo Kuwajleen, kōm ar ḷotak Kuwajleen, rūttoḷọk Kuwajleen im pād Kuwajleen. Ak ta in ñe jepād ijekaṇ, ak ñāāt ṇe me kwōj baj ba kōmij arōk wōt Kuwajleen bwe kōn ṃani? Ejjab ṃool. Kwōn itok ṃōk rauni Ṃajeḷ im lale ṃool ke kōmeañ ej jipañe armej raṇe wōj me rej pād ilo aelōñ ko wōj ilikin, aet. Bar joñan am lale wōt bar armej in Kuwajleen. Ñāāt ko kōm ar ba im kōnono kōn ṃani im dāpij ṃani, ke ta? Kōn ke kwōj ba eḷap am ḷōmṇak kōn ṃani. Kōm rijerbal. Ña iar jerbal wōt jān ke 18 aō iiō tok ñan kiiō, ij jañin kakkije. Iar jab aikuj. Iar make kappok aō aikuj. Imata barāinwōt, Kitlang barāinwōt, Anjojo barāinwōt, kōm ear rijerbal. Kōm ear jab uññar. Kōm ar jab kōjeṃaal. Jekdọọn ñe elōñ am armej ak armej make rejeḷā. Ak ta in jeañ pukote, etke enañin baj eddo aṃ kōnnaan? Im ejjab eddo wōt ak elukkuun ejjab ṃool. Kwōj ba kōnono iṃaan mejān Anij im ba ṃool ko ke, ejjeḷọk ṃool ilo meḷeḷe kaṇ aṃ ñan jidik, ejjeḷọk. Ak āinwōt aō ba, ajri raṇe ren ḷak roñ, renaaj illu ippād ak ta ṃool. Ekwe men eo kwōj kōttōpar in ke bwe en lukkuun jorrāān kōtaadeañ kōn ṃani? Kwe wōt ṇe kwōj kōnnaan kōn ṃani. Ña iar jab aikuj ṃani bwe iar jerbal wōt jān ke ij dik. Ejjab unin an lōñ aō ṃani kōn men kaṇe kwōj kōnono kaki. Ekwe, ta in jeañ ej kappukote im ko eḷaptata ta? Eḷap aō būroṃōj kōn meḷeḷe kein aṃ ilo an ejjeḷọk ṃool. Im kwōj kwaḷọk ilo aṃ inepata. Ak ejjeḷọk men eṇ kōm ar kōṃṃane bwe kwōn inepata kake. Kwe make ṇe kwōj ḷōmṇaki, make uwaaki, make kajjitōk kaki, make uwaaki. Ekwe, ña iar lale nañin aolep aelōñ. Iien eo iar rikweilọk an Epoon ilo elōñ iiō emootḷọk, iar naajdik aolep armej kijjien ṃōñā im loḷọk er. Iien in lerooj eo jeiṃ, Tomeing, erro ej pād ilo Jālwōj. Jijet ippāerro, bwebwenato ippāerro. Naajdik erro, leḷọk jidik, jidik. Ejjab ḷap, dik wōt jej. Kandikdik kōn iọkwe. Im aolepen ri-Jālwōj en, jekdọọn ñe raar lōñ ri-Naṃdik, aolepen ri-Naṃdik. Iar jab naajdik wōt aḷap ro an Mọọjen, iar naajdik aolep armej kijjien dik wōt jej. Pako wōt men eṇ ejjeḷọk ṃōttan kijen. Ekwe, ṃanit ko kein, ajej dikdik, kōjatdikdik. Pako wōt men eṇ ejjeḷọk ṃōttan kijen. Ekwe, ij jañin kar ettōr ilo iaḷ ṇe, im ij jab tōmak ke irooj raṇ ej āindein aer lale armej ro doer, bwe kajoor er, kajoor, unin kajoor. Eḷaññe ejjeḷọk kajoorin juon irooj, enaaj okjak. Irooj ej ba er wōj, meḷeḷein irooj, er wōj, bwijin, bwijin armej. Ekwe, men ko ikōṇaan bōklōñtak kein bwe kōj wōj jen roñjaki, kōn ke reṃool, rej pād ilo black and white, rej pād ilo peba, ilo bwebwenato ko an ri raan kein bwe relikjab jān bwebwenato kein. Ak rej jab pād ilo ṃōko iṃweer kōn ṃani, āinwōt aṃ ba. Ilo Facebook, kwōj kwaḷọk ke āinwōt kōmeañ baaṃle eḷap ameañ pukot kadkadideañ im wāween ta ko ren kar kōṇaan im kwaḷọk rainin kōn ṃani. Im eṃool ke ṃani okran nana āinwōt aṃ ba. Judas ear wiakake Irooj eo an 30 ṃōttan silver. Ej waḷọk ilo, jej kab itōn baj jeḷā Baibōḷ raan kein, ālikin an mijinede itok, etto ke ñāāt in, lale ṃōk. Ak ṃani okran nana. Ekadik jiṃwe aṃ ba, kanima in maroñ, menọknọk ḷọk iaan, armej ḷọk iaan. Āinwōt aṃ ba ije, ilo meḷeḷe ko aṃ, ekadik eṃṃan, ej juon meḷeḷe eo eṃool, bwe jāān kaṇe kōjeañ ej dike doon kaki im kōjdate doon kaki im kōnono riab ṇae doon kaki im reban jañūt eok, reban eọroñ eok, reban kūr etaṃ, im eṃṃan, eṃool aṃ ba, ṃani okran nana. Aḷ meḷeḷein kiiō. Bwe ña kiiō, ñe iban rọọl im jerbal ñan Anij, iban bar bōktok naan rot ke in. Ba ṇae, ebanban. Men kein wōt. Ij ḷōmṇak in joḷọk jān ña. Bwe ṃool eo in ej lokjak kōn men kein ñan eñin. Ekwe, men ko iar ba ñan armej in Kuwajleen ri. Rainin ej raan an Kuwajleen ilo Washington State. Ak ejjeḷọk aō kar kile bwe in etal, ak ña ij pād wōt iṃaan bọọt in. Ri-Kuwajleen ro, rej Zoom wōt ijekaṇ ñan e, bōlen kōnnaan eo eñin. Bōlen irooj eṇ rej ba aer. Im men ko rej kōnono kaki ñan e. Ekwe ñe kōnnaan eo aer in, elōñ utaṃwe eḷap ijekā ilo Washington. Ekwe, eṃṃanḷọk ren ba irooj eṇ en itok ñan jekā in pād ippāer ilo utaṃwe ko aer. Ñe ejjab, ekwe, jenaaj ba ren ekkāālel aer irooj jekā in, bwe ren bar irooj in Kuwajleen. Ekwe, koṃwōj eṃṃool kōn ami kar roñjake meḷeḷe kein. Ko me reṃool, rej jab ekkōn, ak rej itok jān ro ḷọk iṃaan im raar katak in ṃanit. Ekwe, kōn naan kein, koṃ naaj ṃakoko in roñjake. Āinwōt jet, koṃṃool ko kein. Koṃ ar ijin eṃṃool. Im bōlen irooj eṇ nejū, nejiṃ ro tōmeeñ, enaaj pata bwe iar pād ilo ta, Zoom, ñan e, ak kōjkan ke iḷak kōnnaan ij ba, ilo etan irooj ro emān an Kuwajleen. Iar jab ba ilo etan Ḷōmichael wōt im rej jab pukot e, bwe ear ri mijin e kake bwe ta unin, ke ej pād wōt ije ippāer, eñtaan ippāer, eḷaptata kar lin iien eñtaan ko, ilo kar strike ko an armej in Kuwajleen. Rejeḷā irooj ta ro raar pād ippāer ilo Kuwajleen. Pād ilo bwebwenato. Ak ejjeḷọk eṇ ej keroro kake bwe kōjwōj aenōṃṃan. Ḷak itok im keroro, reba, eñṇe kiiō rej ba, kwaar pād ia? Ñe kwōj ba kwō ri-Kuwajleen im jouj ṇe aṃ ri-Kuwajleen, kwaar pād ia? Kiiō ke ikōptata im waḷọk ilo Facebook, āliktata, irooj Miyoji nejū, iuṃwin ṃantin Ṃajeḷ. Kwōj ba, abṇōṇō kein rej waḷọk jān nukun e an irooj bwio Jeimata. Āinwōt aṃ ba, ijaje irooj ke men raṇe. Irooj ro jema, Mañini im Ḷōjjeḷañ, raar pinej jenkwan irooj eo jemāerro, irooj bwio Jeimata. Kwōj ba, ewōr juon agreement ke irooj eo juon jema, Kabua Kabua, ear leḷọk maroñ ñan irooj Ḷōjjeḷañ ikijjien Kuwajleen. Im ñe enaaj mej im jako, ebar rọọlwaj. Ekwe meḷeḷe in ejjab ṃool. Aṃ wōt meḷeḷe in. Ewōr ke ilo pepa ñan kaṃoole? Im āinwōt kalliṃur e an irooj ḷapḷap Kabua the Great, January 12, 2010 eo, ekwe, 125 iiō emootḷọk. Eo ṃool ṇe. Ear bar wōr juon an irooj ḷapḷap Leit, jatin irooj ḷapḷap Kabua kalliṃur, ilo April 5, 1925. Ej 100 iiō rainin tokālik ñan ijoko jikin irooj Ḷọibwij, im kalliṃur in ear bar jejjet kūtien ilo May 18, 1932, 5 iiō tokālik bwe en lukkuun koṇ ijoko jikin Ḷọibwij. Ālikin an kar jejjet kūtien ñan rainin, ej 93 iiō ke kalliṃur kein rej pād wōt ilo black and white. Elōñ ke aṃ kape, bwe unin aṃ peḷọk ṇe im kōnono bajjek wōt? Kalliṃur eo āliktata, kōtaan irooj ḷapḷap Ḷọibwij im Ḷōjjeḷañ, kōṃṃan ilo Oktoba 2, 1954, 71 iiō emootḷọk rainin. Miyoji nejū, āinwōt kwe wōt Ḷōtaḷe Jeim, lale ṃōk meḷeḷe kaṇe an Ḷōtaḷe ilo Facebook, ej ba, juon wōt irooj in Rālik rainin, ejjab kar emān, ekkar ñan ṃanit, im ekkar ñan meḷeḷe ṇe an, ejjab jiṃwe bwe emān irooj ren irooj rainin. Ear kowōj ñan Arkansas im kōpeḷḷọk lọñiin. Ke aolep irooj ro emān an Rālik ke ej ba ejjab jiṃwe bwe ren kar irooj iuṃwin ṃanit. Ear waḷọk ilo Facebook, ijeḷā ke kwaar bōlen bar loe. Bwijin meḷeḷe riab, im eṃōj aō rekọọti aolepāer bwe in pojak. Juon eṃṃaan in Wōtto, im ṃwejjirabōd ilo aelōñ ḷapḷap. Bar aṃ armej men ṇe, eḷap an lōñ im ḷap kobban lọñiin jān kōmālij ṇe an. E ej juon eo jej ṇa etan Ḷaan Pine Kūmkūm, Ḷaan Pine Kūmkūm. Ak enaaj alikkar bwe ijjab tōmak ke enaaj bar rọọltok ñan Ṃajeḷ, eḷaptata ñan Wōtto. Aet freedom of speech rainin, ak en ilo kōnono ṃool im jab ilo riab. Im bar juon, ebbanban ej nañinmej eo im rej jañin lo unokan rainin. Kab bar juon ej nañinmej riab. Lale Ananaias im Sapaira bwe Baibōḷ ej ba raar mej kōn riab. Ekwe, bar iọkwe koṃwōj aolep im jeraaṃṃan waj, ña Mike Kabua.